Msĕ si ară anei hĭn ti ala čar Việt Nam dih jing police yuăn klin. Snăn ñu nao anôk anak Đêga ala dăp kngư čiăng drei dôk jưh kđap ala čar Kur. Snăn msĕ si yuăn lač ñu vận động. Ñu si ngă ñu ngă, ñu iêu mthưr phung mnuih jưh kđap brei đuĕ wĭt ti ala čar Việt Nam. Msĕ snăn. Ñu lač si ngă, amâo mâo leh prăk, amâo mâo leh mah ôh. Či đuĕ wĭt leh mă ngă hộ chiếu 200 êbâo đuč ñu lač. Msĕ snăn, ơ găp ni. Ƀiădah snăn, phung dôk jưh kđap ti ala čar Campuchia. Drei ƀuh, drei thâo kơ klei knŭk kna yuăn plư kơ phung drei anăn yơh. Si ngă wĭt, drei wĭt ñu čiăng. Drei tlaih leh mơ̆ng klei čăt ƀai knŭk kna yuăn klin Việt Nam, bi mdjiê mă krư̆ đăl drei đuĕ anăn yơh, drei ti kngan UN leh. Ƀiădah jih klei anăn. Klei drei amâo lŏ dưi čih lĕ jing klei êgah, klei êmăn ya ngă, klei drei amâo lŏ dưi čih, si ngă drei ƀuh, jing klei knap mñai. Anăn yơh. Ti anôk knap mñai anăn yơh snăn wăt tơdah djiê. Wăt tơdah hdĭp drei bất chấp jih, yuăn lač drei wĭt ti ala čar Việt Nam. Leh anăn hŏng klei ñu plư, yuăn lač lời nói ngon nói ngọt mà lọt đến xương. Kăp răng yơh dŏ. Dŏ anei ñu mâo sĭt. Phung dôk jưh kđap ti ala čar Campuchia. Ya ngă kâo čiăng lač snăn, msĕ snăn. Jing kâo ƀuh, msĕ si sa čô anak Đêga ala dăp kngư čiăng drei, hriê mbăng hdĭp ti ala čar Thái Lan, dôk tinei. Snăn truh kơ hruê 28, mlan 8 thŭn 2018, snăn police Thái Lan mă. Truh kơ 180 čô, wăt mduôn khua hđeh hlăk, păk kê wê jơ̆ng, mă jih, snăn nao krư̆. Nao krư̆ ti anôk IDC, snăn pô anei ñu dôk mâo sa thŭn hlăm trại. Sở di trú IDC, trại tị nạn. Ñu amâo dưi čih ôh kyua klei kƀah knap, amâo mâo kbiă hiu, amâo mâo anei dih, msĕ si hlŭn anăn. Snăn ñu akâo kơ đại sứ Ngọc ñu wĭt ti Việt Nam. Knhal tuč si ngă. Knŭk kna yuăn klin Việt Nam, amâo mâo lui để yên ôh. Msĕ si klei ñu lač. Ơ găp ni jih êpul. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh miễn sao ta giết được anh. Dŏ anăn ñu mâo sĭt, djŏ sĭt, msĕ ñu lač. Si ngă leh pô anei wĭt. Snăn pô anei wĭt truh ti ala čar Việt Nam, dôk hŏng mô̆ anak yơh, mă bruă knuă yơh. Hiu doh mă, ñu pia pah mưn yơh, mă ƀơ̆ng huă yơh. Mă prăk mưn blei braih mkuih yơh, sang knap mô̆, knap anak, knap mñai. Si ngă knhal tuč, ñu tạo một cái Facebook giả, nick giả, ñu nhắn tin tinăn, mày cái thằng chó chết, ñu lač kơ gơ̆. Ih ƀuh yơh, mày cái thằng chó chết, coi chừng mày nhá, ñu lač. Ñu blŭ mdê mơh, ñu nhắn tin mdê mơh. Jih kơ klei anăn, si ngă, dôk dlăng si ngă, huĭ hyưt yơh. Amâo lŏ dưi dôk čiăng lŏ hriê, msĕ snăn. Ôi, kâo kăn thâo mjing leh kâo lač kơ ih mơ̆ng anăn. Dŏ anăn tui si ih hŏng Aê Diê. Ih čiăng wĭt, ih wĭt yơh, leh anăn ih čiăng hriê tui si ih lŏ hriê mơh. Kâo kăn thâo ngă kơ ih. Kâo lač kơ pô anăn msĕ snăn. Ơ găp ni jih êpul. Snăn leh lŏ ƀuh mơh. Ñu pia tal dua. Amâo lŏ dưi ôh ñu lač. Ih lên tiếng brei ih lač brei ti anôk ih nao hưn. Ih hưn brei wĕ. Snăn jing knhal tuč, dŭng ñu ală ñu êrah čih arăng čăm leh quân bằng công an. Ngă jhat ƀai kơ ñu ñu mâo mă. Si ngă ti anôk ñu nao. Snăn mnuih anăn, ơ găp ni jih êpul, ñu nao msĕ si phung hmei ktrâo êlan kơ ñu. Nao mtuôm hŏng tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ ti Sài Gòn, snăn kơ jih klei anăn. Mă dŏ tin nhắn Cộng sản Việt Nam, rŭt răm khăm kă kơ ñu. Ăt ñu mâo mă leh mơh. Mă msĕ si dŏ quân bằng ghi âm công an tỉnh Gia Lai. Ngă jhat kơ ñu, blŭ ƀai kơ ñu, rŭt răm ñu mâo mă leh mơh. Ñu dôk điều tra ti huyện Ră Chăm êrah jih, ƀô̆ ală mô̆ ñu čŭp leh mơh. Snăn kơ jih klei anăn ñu đưa ra bằng chứng cụ thể rõ ràng. Brei kơ tổng lãnh sự quán Hoa Kỳ Sài Gòn. Snăn kơ jih klei anăn. Si ngă. Snăn mlan 1, thŭn 2023, ñu srăng nao ti ala čar Mi. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh. Găp ni jih êpul. Kơ jih klei anăn. Ñu pia cái sự. Thử thách, cái sự theo dõi, cái sự dõi nhập viện, nên trải qua rất là, Yuăn lač, cực kỳ gian nan. Bi ñu anei si ngă, msĕ si ti čar Kur Knoi, ih wĭt chỉ có 200.000 thôi. Ngă hộ chiếu, ngă hră mơar ih wĭt ti Việt Nam. Amâo mâo pô čiăng ngă jhat ƀai kơ ih ôh. Anăn yơh, amâo mâo pô ăl kơ ih ôh. Hơ̆k snăk ñu lač msĕ si đón nhận ih wĭt. Ƀiădah anăn cái cú lừa knŭk kna cộng sản Việt Nam, pôlis Việt Nam ơ găp anei jih pul, brei drei răng. Msĕ si ñu tuôm lač leh, kâo tuôm lač lu blư̆. Tơdah ih roh hŏng ñu ñu lač, ñu mplư ih miễn sao ñu mâo mdjiê ih. Brei drei răng. Brei drei răng, ơ găp anei jih pul. Amâo djŏ dŏ hlăp ôh. Kđi čar, lăn čar, drei mlih hŏng êrah, drei mlih hŏng kđeh, drei mlih hŏng ktăk drei. Tơdah drei lŏ ngă msĕ si bruă hlăp, bruă lêñ dŏ hđeh mơ̆ng ôh, snăn cực kỳ nguy hiểm kơ drei. Dŏ anei ñu mâo sĭt. Ti ƀuôn Tara, thŭn 2001 jing hlei pô djiê êlŭn. Êlŭn, ih tìm hiểu. Leh ti thŭn kơ hriê thŭn 2018, 2018, ih kăn ñu drăm hŏng êdeh. Jing ăt phung bruă drei mơh. Msĕ snăn, anăn jing dŏ hđăp leh, dĭ dŏ mrŏ anei kâo lač anăn wĭt dơ̆ng mă ala čar Thái Lan anei. Dôk duah ƀơ̆ng huă mơ̆ng anăn jăk yơh. Ñu mă, ñu iêu, ñu mơi, ñu čăm, êrah dŭng ală jih. Ƀiădah mơ̆ng êrah ñu pia ñu dưi jhŏng pô anăn ñu thâo. Ghi âm, leh mơĭt rup. Ñu pia ñu tung lên Facebook, ñu tung lên mạng, arăng ƀuh yơh. Kơ jih klei anăn snăn jing tổng lãnh sự quán mă bruă knŭk kna Yuăn klin bó tay. Snăn ti anăp anei ñu srăng đuĕ nao čar Amêrik, snăn găp anei jih pul. Kơ jih klei anăn snăn. Snăn klei anăn, bi klei mnuih dôk jưh kđap ti ala čar Thái Lan msĕ mơh. Hriê dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2007, 2008 dôk ti anei. Knhal tuč Yuăn ti čuê, leh jih kơ klei anăn digơ̆ gĭr dôk. Hlŏng truh kơ ară anei hĭn si ngă. Snăn jih kơ klei ih, ñu pia trải qua gian nan, đau khổ. Si ngă Yuăn, ñu iêu êmuh. Ih tuôm wĭt Việt Nam mơ̆? Bi ih dôk ti anei si ngă, sa čô lač kâo amâo jhŏng wĭt ôh. Si ngă dŏ ih amâo jhŏng wĭt, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu mdjiê, ñu ngă êa drao. Prôč tian kâo amâo lŏ jing ôh, snăn dah kâo wĭt djiê yơh. Ƀiădah hưn hŏng Yuăn, Yuăn lač luar. Dah ih ngă, ñu ngă êa drao ih djiê leh, ñu amâo ngă dŏ djiê ôh. Ñu amâo ngă dŏ djiê găp anei jih pul. Kâo ăt tuôm djŏ mơh. Ƀiădah jih hlăm klei anăn snăn. Quá trình dŏ ñu dôk ktuê dlăng. Snăn ară anei jih phung hđăp. Ñu pia, ñu brei msĕ si klei dưi yơh, jing mnuih Yuăn sĭt yơh. Ti anôk Yuăn ba nao, srăng mă ba. Yua ya ngă, dŏ ktuê dlăng kơ ñu dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2008 dih, ih dôk mĭn anăn. Dŭm thŭn, ơ găp anei jih pul. Truh ară anei hĭn 2022 anei. Snăn drei ƀuh 14 thŭn, 15 thŭn. Knap snăk, ƀiădah jih klei anăn si ngă. Snăn ñu pia, ñu ksiêm nik, ñu dlăng nik, Yuăn yơh ai mang. Ih amâo jhŏng wĭt si ngă. Ih jhŏng wĭt si ngă. Ih amâo mơh. Leh anăn knŭk kna Yuăn klin Việt Nam ƀuăn leh hŏng kbŭt čar gŭm amâo ngă jhat ƀai ôh msĕ si kâo lač mnuih dơ̆ng mă ala čar Thái Lan. Nao ti čar wĭt ti anôk amĭ dơr lam mă tŭ sŭk. Ƀiădah êrah jih dŭng gei. Mâo cuốn băng ghi âm mâo anăn si ngă. Snăn jing ñu thách thức, ñu pia luật pháp quốc tế, snăn Mi lŏ mă ba dơ̆ng. Mi amâo lŏ blŭ lu. Lŏ iêu wĭt dơ̆ng. Snăn, tơdah ih jhŏng găn, tơdah ih jhŏng ngă. Ñu mâo mnuih kăp dlăng găp anei jih pul kơ jih klei anăn. Snăn kơ jih klei anăn. Snăn phung drei ăt msĕ mơh. Kâo hmăng hmưi ơ găp anei jih pul, diih dôk jưh kđap ti ala čar Campuchia. Tơdah diih čiăng wĭt tui si ih mơh, tơdah diih čiăng dôk tui si ih. Ƀiădah boh nik jăk hĭn, kâo dôk bi mĭn brei diih dôk tinăn. Ñu jăk hĭn yơh. Đăm hmư̆ klei asăp, ñu pia, si si pôlis Yuăn klin ôh, ñu nao mplư diih. Brei diih wĭt leh anăn ñu srăng ngă jhat kơ ih sa hruê dih. Ñu srăng duah mnêč mkăn. Ñu tìm đủ mọi cách để làm hại. Ñu amâo mâo ngă ti anăp kbŭt čar gŭm ôh, ti kŭt tluôn ñu srăng ngă. Ñu ngă, ñu mâo mnêč. Msĕ si kâo lač kơ nuê, ñu mplư, ñu mâo cách. Ñu amâo srăng ngă ti anăp kbŭt čar gŭm, ñu srăng ngă ti kŭt tluôn. Ñu amâo lui ôh. Snăn brei diih mĭn nik ơ găp anei jih pul. Ơ phung mnuih jưh kđap. Msĕ si ti ala čar Kur, msĕ snăn. Snăn jih klei anăn. Ƀuh ñu lač. Amâo liê prăk, amâo liê mah ôh. Wĭt yơh amâo mâo công an ăl ôh. Si ngă ayŏng sa čô lač anăn. Kâo ƀuh leh, kâo thâo leh công an anei, công an huyện anei, công an anei čăm kâo ngă jhat ƀai kâo amâo ôh ñu lač. Sơ suất ñu đuč, ih ƀuh yơh. Drei ƀuh rõ ràng msĕ si kâo lač mnuih wĭt dơ̆ng mă ala čar dŏ Thái Lan anei. Si ngă. Êrah jih dŭng kƀông. Pơ ñu ƀuăn hŏng kbŭt čar gŭm si ngă. Amâo ngă jhat ôh ñu lač. Ih ƀuh yơh. Thậm chí đại sứ Ngọc dŏ ti Bangkok Thái Lan anei kĭ hră iêu wĭt. Ih ƀuh yơh. Ñu cam kết amâo mâo anei ti. Ñu pia anăn Việt Nam hŏng Thái Lan, leh anăn hŏng UN ba bên. Mà cuối cùng si ngă. Snăn jing jih klei anăn, ơ găp anei jih pul. Drei dôk hdĭp cực kỳ nguy hiểm. Kâo brei ih thâo. Snăn mơh hmei ti anei. Tơdah hmei dôk ti anei, jing hdŭm thŭn. 5 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, 30 thŭn, 40 thŭn, jing hmei djiê mơh ñu djiê mduôn. Bi tơdah phung hmei wĭt ti ala čar Việt Nam sĭt nik diih ƀuh yơh, diih thâo yơh. Hmei amâo mâo ñu pia anăn amâo hdĭp sui ôh. Lu nguyên nhân hmei srăng djiê. Msĕ si kâo tuôm lač. Sa, êdeh drăm, hmei djiê. Dua, ung thư gan. Snăn kbŭt čar gŭm ñu lač kơ kâo si ih thâo ih djiê msĕ snăn. Jing kâo đuĕ hiu ti êlan. Tầm ngắm của cộng sản Việt Nam ñu drăm yơh kâo. Kâo djiê yơh kâo amâo thâo răng ôh. Dŏ jing mrô sa. Tal dua ung thư gan, si ngă ih thâo ung thư gan. Kâo thâo kơ ung thư gan kâo djiê kyua ya ngă. Cộng sản Việt Nam ñu dlăng kơ kâo jing đối thủ ñu, ñu mơi, ñu mă, ñu krư̆, ñu kđăl. Sa hruê kâo dưi êa, dua hruê kâo dưi, tlâo hruê, pă êma hruê năm sei êa, amâo dưi ôh. Hlăm anăn ñu ngộ độc leh, tẩm thuốc độc leh, snăn kâo huă kâo ƀơ̆ng. Jih đủ liều ñu brei kâo wĭt snăn kâo djiê. Snăn jing làm cho cộng đồng quốc tế không thể can thiệp được, một cái chết rất hợp lý. Snăn ñu lač, ok, dŏ anei djŏ, kâo hmư̆ ih blŭ ñu lač, brei kâo lưu pioh. Msĕ snăn ơ găp anei jih pul. Snăn kơ jih klei anăn. Knŭk kna Yuăn klin amâo mâo ñu pia msĕ si sĭt ôh boh blŭ ñu găp anei jih pul, brei drei răng. Brei diih gĭr dôk msĕ si tinăn yơh. Tơdah si si klei anăn jing ñu mâo kbŭt čar gŭm. Leh hmei ti ala čar Thái Lan ăt msĕ mơh. Snăn êlâo kâo mjưh mdei klei msĕ si mtă mtăn. Leh anăn hưn mdah kơ klei msĕ si knŭk kna Việt Nam ngă jhat ƀai kơ mnuih jưh kđap ala čar Thái Lan wĭt Việt Nam, snăn brei diih thâo răng, snăn êlâo mjưh, kâo bi mni lač jăk lu kơ găp djuê êpul, kăp lŏ mđing hmư̆.